Bondì a tuti. A quaidun a l'é piasuje l'idèja ëd lesve quàich poesìa an piemontèis e a l'han ciamame ëd continué con costa idèja, con cost esperiment. E bin, a l'é anche na manera për ten-se companìa an costi di che soma segregà ant ca. La poesìa che ancheuj i pensava ëd lesve a l'é antitolà Borich, ij borich a son j'aso. Borich. Ëdcò quand che bin i faso, an diso ch'i son n'aso. A brajo come d'aso e mi stagh ciuto e taso. Con le man spòrche ëd ruso, stan lì a feme ël muso, an diso ch'i son tuso, con j'euj pien ëd caluso. Amëtto mia ignoransa, ma andrinta a mia stansa, armà 'd santa passiensa, a pòst con la cossiensa. Va bin, mi sarai n'aso, ma i studio lòn ch'i faso. Combin che as sento chich, saran pa lor borich? Ciao, neh? Cerea, bondì a tuti.